kiñe nüyen nga ñi pi ti wentru nga ñi pi. Küme domo na yenganelen, piyapimi domo, piyapimi domo. Ka kiñe nüyen nga ñi pichi wentru nga, ñi pichi wentru nga, fey nga ñi anülen, anülitu pingi nga, litu pingi nga. Fachantü no ayüwün, fachantü lengamün lepu, lepu ñape. Fati nawün tati monike nawün. Mapu mu ta wefkelu, ka tripache ta natural piki, tüfa ta mapu lawen. Mapu lawen ta tüfa. Tüfa ta mongekemu ta iñchiñ. Tüfa taiñ lawen, tüfa taiñ botica lawen ta iñchiñ. Tunte pichi kutranngeay rume, tunte wechengeay rume, tüfachi pu lawen mew, ñi ta alimento, poro mew, pu poro mew inayalu, mollfüñ mew inayalu, tüfachi lawen, mollfüñ, ina mollfüñngealu, wülalu ta yafü mollfüñ, ka tripache ta feypiki, que dé alimento el sangre, esto remedio natural. Piki ta ka tripache, pero ta mapuche, inayalu mollfüñ, yafü mollfüñ, inayalu, pikiyiñ ta iñchiñ. Miyawpayiñ ta tüfey, tuyawliyiñ ta lawen ta tüfey ka mapu mew. Taiñ machingen mew, eleyüm ta Chachaw, kutranpiwkeyawiyiñ lawen mew, welu faw ta pepafiyiñ taiñ duamtuke. Mapu mu mülepan tüfa, ayüwkülepay tañi piwke, trüyüwlepay tañi piwke, witrintun ta lawen, pefiñ ta lawen ta tüfa ta mapu mew, püllüluwli ta lawen, folil lawen, mamüll lawen, fill mütapen ta lawen ta tüfa, witrintupan ta ka mapu mew, ka wingkul mew. Ayüwünkechi mülepan, estoy contenta aquí, aquí estoy en otro lugar, en otro lugar mülepan, y ta peniepan lawen kafey, y ayüwünkechi mülepatun. Ka witrintupüramün tañi Chaw Ngünechen, fey ta witrañmanienew, witrintulawenkiyawün. Kiñe mür kiyawiyiñ, külayawiyiñ machingen. Feychi dungu ta miyawiyiñ ta tüfa, lawen tañi füla. Küpaleyiñ mu ta lamngen, ojalá nga lamngen kafey. Eluniewi nga mongen nga Chaw Ngünechen, kutranpiwkeyefi ta machi, nentupafi ta tüfachi mapu mew, kimnoelchi mapu mew. Tüfa ta mülepaiñ ta inaltu, inaltu degüñ ta miyawpayiñ, pünopakenoelchi mapu mew, miyawpayiñ ta tüfey, witrintueyiñ mu ta kom perimu kafey, mülepenofel ta perimu ta tüfa mew. Nepenofel ta kom perimufe, witrintuniepaeyiñ mu ta tüfey, iñchiñ kafey ta miyawiyiñ, ayüwünkechi miyawiyiñ ta tüfey. Kakerumey ta natural ta tüfa, nativo ta müley ta tüfa. Iñchiñ taiñ mapu mu ta ngelay, welu ta fawpüle ta mülerkey ta tüfey. Femngechi ayüwkülepaiñ ta tüfey, tuniepafiñ ta lawen, witrintuniepafiñ ta lawen, welu kom ayüwkülepaiñ tüfa. Külayawiyiñ ta tüfey. Tüfa mu ta miyawiñ. Degüñ mu ta mülepaiñ ta tüfa mew, itrofill anümka müli, ayüwi ñi taiñ femiyawün ta iñchiñ ta tüfa. Iñchiñ nga kiñe femngechi nielaiñ nga chew taiñ mülemum, fey mu rume nga trantupiwkekiñ. Fanten mu nga ayüwküliñ, ayüwküli taiñ piwke kom ta. Re nüntuniengiñ ta tüfa ta re karü mapu mu ta trekayawiñ. Miyawiñ ta tüfa pu lawenngelu, kiñe küla miyawiñ. Faw ta miyawlimu ngañ lamwen nga küpalimu, fey mu fanten mu nga faw mülepaiñ tüfachi degüñ mew, tüfachi wingkul mu, tüfachi karü wingkul mew itrofill anümka müli. Rume ta tüfa ta rume ta fali tachi mapu ta miyawiñ. Re nüntuniengiñ ta iñchiñ ta tüfa, ayüwünngechi femiyawiñ kiñe küla lawenngelu nga, Pantano küpaiñ nga. Nienon mu llemay ta lawen üyew püle, fanten mu ta fawkütu nga ngepaiñ. Tralngechi miyawiñ ka miyawülngeiñ, allmall ta miyawülngeiñ. Iñchiñ anta puwpiawiñ taiñ fenten ta kullial ta ran ta faw ta küpayal ta lawenpayal. Allmall ta müli ta pichiken proyecto nga entuniñ, fey mu fanten mu nga miyawülngepaiñ ta tüfi, fey mu pichike yedkentupaiñ ta fill pichike anümka lawen, anümka, anümputafiñ tañi anafel, welu nga iñchiñ ngañ mapu mew rume nga pofreli, nielay nga anümka, kelü püllü. Tüfa may ta re funaltu püllü ta müli, fey mu ta itrofill anümka ta müli ta tüfi. Fey mu nga miyawpaiñ nga faw, kiñe mür kiyawiñ, kompañkiyawliñ tati, llideyawluwiñ ta tüfa. Nienon mu nga lawen, nienon mu nga chew ñi kintual lawen fül mew. Kom nga apümngi nga mülekefuy, kuyfi nga karüke wingkul nga mülekefuy. Apümngi ta, wingka ta apümi ta tüfi anümkatufilu. Ka nga kosechangetulu nga chepinutufi, ka nga lüpümngetuy, kurülewetuy, ngewetulay chem, kachu rume ngewetulay, küchalewetuy nga mapu, fey mu nga ngewetulay nga chem lawen no rume nga ngewetulay, fey mu nga kañpüle kake wingkul mu nga witrakonyawpukiñ. Ngillatuyawkiñ nga ñi küme nga femiawal iñchiñ nga tüfa. Kalkupelu küchi awtukiñ nga fanten mew, fey mu nga kiñeke mu nga kutranpiwkekiñ, kiñeke mu nga ngümatukiñ. Rume nga kutrankawkiñ taiñ machingen ta tüfa, welu nga wingka taiñ femetew, apümkañmatuy mu nga ñi mapu, apümkañmatuy mu nga ñi lelfün, apümkañmatuy mu nga ñi wingkul, nga ñi pu mawel, fey nga kom apümkangetuy ta tüfi, lüpümkangetuy, lefyetuy ta pu ngen ko, pu ngen menoko. Müliyekefulu ta newen mapu mew ta kuydapefulu tañi wingkul, kuydapefulu tañi lemuntu, tañi mawel, fey kom mewlenerke tripatuy engün. Faw degüñ püle ta mülepatuy ta tüfa man ta mülelu ta chew tañi anal engün, chew tañi llideal engün chake wingkul mew. Fey mu ta femiawiñ ta tüfa, fey ka müten lamwen.